ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱞᱳ ᱵᱨᱟᱫᱟᱨ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱯᱷᱮᱞᱟᱣ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱳ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾ ᱤᱧ ᱠᱟᱨᱟᱢ ᱪᱟᱸᱫᱽ ᱥᱚᱨᱮᱱ, ᱟᱵᱚ ᱟᱯᱰᱮᱴ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱴᱮᱠ ᱮᱰᱤᱥᱚᱱ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮ᱾ ᱥᱳ᱾ Power of artificial intelligence. Musk and hundreds of... And AI is everywhere. People who weren't quite sure what it was are playing with it on their phones. Influential names, including Apple co-founder Steve Wozniak, are calling for a pause. ᱥᱳ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱮᱞᱚᱱ ᱢᱟᱥᱠ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱚᱱᱫᱚᱭᱮᱫᱼᱟ? ᱠᱳᱭ ᱛᱚ ᱨᱤᱡᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ ᱵᱚᱱᱫᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱭᱟ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱳᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱛᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱮᱞᱚᱱ ᱢᱟᱥᱠ ᱮ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫᱼᱟ ᱠᱤ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ ᱵᱚᱱᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱥᱳ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚᱱ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱜᱮ ᱠᱤ ᱮᱵᱷᱮᱱᱡᱟᱨ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱮᱡᱽ ᱚᱯᱷ ᱟᱞᱴᱨᱚᱱ ᱯᱷᱤᱞᱢ, ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱮᱡᱽ ᱚᱯᱷ ᱟᱞᱴᱨᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱮᱠᱥᱚᱱ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ ᱥᱟᱶ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ ᱥᱟᱶ ᱠᱟᱱᱮᱠᱥᱚᱱ? ᱥᱳ ᱮᱡᱽ ᱚᱯᱷ ᱟᱞᱴᱨᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱮᱵᱷᱮᱱᱡᱟᱨ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱠᱤ ᱥᱯᱮᱥ ᱠᱷᱚᱡ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱨᱳᱵᱚᱴ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱛᱟᱵᱟᱦᱤ ᱠᱚ ᱢᱟᱪᱟᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ᱾ ᱥᱳ ᱟᱵᱚᱱ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮᱢ ᱚᱱᱠᱟ ᱧᱚᱜ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱚᱢᱚᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮ ᱟᱭ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱣᱟᱨᱞᱰ ᱨᱮ, ᱣᱟᱨᱞᱰ ᱣᱟᱭᱤᱰ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱷᱮᱢᱟᱥ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱳ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱢᱟᱭᱤᱱᱰ ᱨᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱥᱪᱮᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱠᱤ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱮᱠᱥᱚᱱ ᱮᱡᱽ ᱚᱯᱷ ᱟᱞᱴᱨᱚᱱ ᱥᱟᱶ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱮᱠᱥᱚᱱ ᱮᱡᱽ ᱚᱯᱷ ᱟᱞᱴᱨᱚᱱ ᱥᱟᱶ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱥᱳ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱟᱵᱚᱱ ᱮᱵᱷᱮᱱᱡᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱡᱽ ᱚᱯᱷ ᱟᱞᱴᱨᱚᱱ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱚᱱ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱮᱡᱽ ᱚᱯᱷ ᱟᱞᱴᱨᱚᱱ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱥᱳ ᱮᱡᱽ ᱚᱯᱷ ᱟᱞᱴᱨᱚᱱ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱨᱮ ᱴᱳᱱᱤ ᱥᱴᱟᱨᱠ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱟᱭᱨᱚᱱ ᱢᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱮ ᱟᱭ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ, ᱮ ᱟᱭ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ ᱡᱟᱨᱵᱤᱥ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ᱾ ᱩᱱᱤ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱫᱚ ᱯᱟᱨᱥᱚᱱᱟᱞ ᱮᱥᱤᱥᱴᱮᱱᱴ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱠᱤ ᱟᱵᱚᱱᱟᱜ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱟᱨᱥᱚᱱᱟᱞ ᱮᱥᱤᱥᱴᱮᱱᱴ ᱵᱟᱨᱮ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱷᱟᱡ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱜᱩᱜᱚᱞ ᱮᱥᱤᱥᱴᱮᱱᱴ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱮᱢᱟᱡᱚᱱ ᱟᱞᱮᱠᱥᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱮᱥᱤᱥᱴᱮᱱᱴ ᱞᱮᱠᱟᱱᱤᱡ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱩᱱᱤ ᱦᱮᱞᱯ ᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ ᱯᱷᱤᱡᱤᱠᱟᱞᱤ ᱭᱟ ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱰᱤᱡᱤᱴᱟᱞᱤ᱾ ᱥᱳ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱤᱱᱯᱷᱚᱨᱢᱮᱥᱚᱱ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱨᱵᱤᱥ ᱮ ᱟᱭ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ, ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱚᱱᱠᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱭ ᱟᱞᱟᱨᱴ ᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱡᱟᱨᱵᱤᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱠᱤ ᱩᱱᱤ ᱱᱤᱡᱮ ᱟᱯᱜᱨᱮᱰ ᱤᱫᱤᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱟᱯᱜᱨᱮᱰ ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱚᱱᱟ ᱟᱯᱜᱨᱮᱰ ᱤᱫᱤᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱩᱱᱤ ᱮᱰᱵᱷᱟᱱᱥ ᱤᱫᱤᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱥᱳ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱴᱳᱱᱤ ᱥᱴᱟᱨᱠ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ ᱠᱤ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱮ ᱟᱭ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱱᱤᱡᱮ ᱟᱯᱜᱨᱮᱰ ᱤᱫᱤᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱟᱨ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱦᱮᱞᱯ ᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱪᱮᱫ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱮ ᱟᱭ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱵᱚᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱯᱨᱚᱴᱮᱠᱴ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟᱭ ᱠᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱯᱮᱥ ᱠᱷᱚᱡ ᱵᱟᱦᱟᱨ ᱠᱷᱚᱡ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱮᱞᱤᱭᱮᱱᱥ ᱠᱚᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱡ ᱯᱨᱚᱴᱮᱠᱴ ᱵᱚᱱᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱴᱳᱱᱤ ᱥᱴᱟᱨᱠ ᱟᱨ ᱵᱨᱩᱥ ᱵᱮᱱᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱠᱤ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱮ ᱟᱭ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱚ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱟᱞᱴᱨᱚᱱ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱤᱭᱩᱡᱟᱨ ᱤᱱᱴᱟᱨᱯᱷᱮᱥ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱮ ᱟᱭ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱯᱩᱨᱤ ᱛᱚᱨᱟ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱩᱱᱤ ᱨᱳᱵᱳᱴᱤᱠ ᱦᱮᱞᱯᱟᱨ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱪᱚ ᱫᱟᱲᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚᱢᱯᱞᱮᱠᱥ ᱯᱨᱚᱵᱞᱮᱢ ᱭᱟ ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱠᱟᱴᱷᱤᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱩᱱᱤ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ ᱤᱡᱤᱞᱤ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱚᱢᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱠᱤ ᱩᱱᱤ ᱫᱷᱤᱨᱮ ᱫᱷᱤᱨᱮ ᱟᱡ ᱮ ᱟᱯᱜᱨᱮᱰ ᱤᱫᱤᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱮᱰᱵᱷᱟᱱᱥ ᱤᱫᱤᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱳ ᱥᱮᱢ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ, ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱮᱡᱽ ᱚᱯᱷ ᱟᱞᱴᱨᱚᱱ ᱨᱮ ᱟᱡ ᱱᱤᱡᱮ ᱟᱯᱜᱨᱮᱰ ᱤᱫᱤᱜ ᱟᱭ, ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ ᱦᱚᱸ ᱱᱤᱡᱮ ᱟᱯᱜᱨᱮᱰ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱯᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱤᱧ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚᱥᱪᱮᱱ ᱵᱤᱱ ᱠᱩᱞᱤᱭᱟ ᱥᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱵᱟᱵ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱮᱢᱟ ᱵᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱥᱚᱨᱴ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱠᱤ ᱯᱟᱨᱴᱤᱠᱩᱞᱟᱨ ᱛᱷᱤᱝ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱠᱤ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱳᱰ ᱵᱤᱱ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱤᱱ ᱠᱩᱞᱤᱭᱟ ᱥᱮ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱠᱳᱰ ᱚᱞ ᱟᱛᱮ ᱮᱢᱟ ᱵᱤᱱᱟᱭ᱾ ᱥᱳ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱠᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱮᱲᱮ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱡᱽ ᱚᱯᱷ ᱟᱞᱴᱨᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱡᱟᱹᱢᱤᱱ ᱟᱥᱢᱟᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱱᱮᱠᱥᱚᱱ ᱵᱟᱹᱪᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱳ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱤᱞᱚᱱ ᱢᱟᱥᱠ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ ᱠᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱳᱣᱟᱨᱱᱤᱝ ᱮᱢᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱤᱭᱩᱢᱮᱱ ᱥᱤᱵᱤᱞᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱛᱨᱟ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱯᱜᱨᱮᱰ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱱᱚᱠᱨᱤ ᱪᱟᱠᱨᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱭ ᱥᱟᱦᱟ ᱤᱫᱤᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱳᱰᱟᱨᱥ ᱠᱚ, ᱱᱚᱨᱢᱟᱞᱤ ᱠᱳᱰᱟᱨᱥ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱥᱮ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱳᱰᱤᱝ ᱟᱠᱚ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱨᱮ ᱭᱟ ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱨᱚᱡᱮᱠᱴ ᱩᱯᱚᱨ ᱨᱮᱠᱚ ᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱳᱰ, ᱛᱚ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱳᱰᱟᱨᱥ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱜᱮ ᱵᱟᱝᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱟᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜ ᱠᱤ ᱟᱵᱚᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜ ᱟᱵᱚᱱ, ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱨᱪᱷᱟᱭ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ, ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱰᱟᱝ ᱛᱟᱹᱱᱤᱡ ᱡᱟᱦᱟᱸᱢ ᱥᱚᱡᱷᱮᱢ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱚᱛ ᱨᱮ, ᱟᱨᱮᱢ ᱯᱟᱨᱪᱷᱟᱭᱮᱢ ᱧᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱨᱪᱷᱟᱭ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱧᱮᱞ ᱛᱮ ᱟᱵᱚᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱮᱫ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱜᱷᱩᱲᱤ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱷᱩᱲᱤ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱢᱟ ᱛᱚ ᱥᱢᱟᱨᱴ ᱳᱣᱟᱪ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱳ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱮᱠᱡᱟᱢᱯᱮᱞ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮ ᱠᱷᱟᱡ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱠᱤ ᱟᱵᱚᱱ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ? ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜ ᱟᱠᱚ ᱠᱤ ᱪᱮᱬᱮ ᱠᱚᱠᱚ ᱨᱟᱜᱟ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱵᱚᱱ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜ ᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱪᱤᱠᱟᱹ? ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱭᱟ ᱛᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱞᱚᱠ ᱟᱞᱟᱨᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱨᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱦᱤᱭᱩᱢᱮᱱ ᱥᱤᱵᱤᱞᱟᱭᱡᱮᱥᱚᱱ ᱠᱷᱟᱛᱨᱟ ᱨᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ ᱚᱰᱚᱠ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱧᱮᱞᱮᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱯᱜᱨᱮᱰ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ 4 ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱟᱯᱜᱨᱮᱰ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱡᱚᱵ ᱨᱤᱯᱞᱮᱥᱢᱮᱱᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱛᱨᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱡᱚᱵ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱚᱠᱨᱤ ᱪᱟᱠᱨᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱦᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱟᱱᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱨᱢᱟᱞᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱟᱵᱚᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱵᱚᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱵᱚᱱ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱟᱵᱚᱱ? ᱢᱮᱥᱤᱱ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱹᱞᱩᱭᱟ, ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮᱥᱤᱱ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱱᱴᱨᱳᱞᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱹᱞᱩᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱥᱤᱱ ᱨᱮ ᱮ ᱟᱭ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱮ ᱟᱭ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱥᱤᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫ ᱥᱟᱶ ᱛᱮᱠᱤᱱ ᱡᱩᱲᱟᱹᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱪᱮᱫ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱮᱰᱵᱷᱟᱱᱥ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱩᱭ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ᱾ ᱭᱟᱱᱤ ᱠᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱯᱰᱮᱴ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ ᱨᱮ ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ ᱛᱮ ᱨᱳᱵᱚᱴ ᱵᱤᱱ ᱠᱚᱱᱴᱨᱳᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱴᱳᱢᱮᱥᱚᱱ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱵᱤᱱ ᱠᱚᱱᱴᱨᱳᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱠᱷᱩᱫ ᱱᱤᱡᱮ ᱠᱚᱱᱴᱨᱳᱞᱟ ᱩᱱᱤ ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ᱾ ᱥᱳ ᱟᱹᱵᱤᱱᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱨᱟᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱮ ᱟᱭ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱟᱯᱜᱨᱮᱰ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱩᱪ ᱨᱳᱠ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ? ᱟᱹᱵᱤᱱ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱵᱚᱠᱥ ᱨᱮ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱤᱱ ᱟᱨ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱤᱱ ᱠᱤ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱪᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱤᱱ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱟᱞᱚ ᱵᱤᱱ ᱦᱤᱲᱤᱧᱟ, ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮᱭᱟᱵᱤᱱ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱟᱞᱚ ᱵᱤᱱ ᱦᱤᱲᱤᱧᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱠᱤ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱟᱯᱰᱮᱴᱮᱰ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱨᱦᱚᱸᱧ ᱟᱯᱞᱳᱰ ᱤᱫᱤᱭᱟ᱾ ᱥᱳ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱜᱮ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾